ܦܝܫ ܠܗ ܥܒܝܕܐ ܒܣܝܩܘܡܐ 13 ܒܟܢܘܢܐ ܩܕܡܝܐ ܓܘ ܐܪܫܟܝܬܐ ܒܓܕܕ، ܓܘ ܐܘܢܐ ܕܒܝܬ ܨܡܚܐ ܕܥܠܘܝܐ، ܚܕ ܟܪܢܒܠ ܫܢܬܝܐ ܕܝܘܡܐ ܬܒܝܠܝܐ ܕܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܪ̈ܝ ܥܘܚܘܬܐ، ܒܡܪܝܙܬܐ ܡܢ ܟܦܫܬܐ ܕܡܪ̈ܝ ܥܘܚܘܬܐ ܓܘ ܥܝܪܩ، ܘܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܡܥܙܙܬܐ ܕܟܢܘܫܝܐ ܟܠܢܝܐ ܕܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܪ̈ܝ ܥܘܚܘܬܐ. ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܡܢ ܦܥܠܝܬ̈ܐ ܒܪܥܝܘܬܐ ܕܘܙܝܪ ܦܘܠܚܢܐ ܘܡܠܘܐܐ ܟܢܘܫܝܝܐ، ܕܟܬܘܪ ܐܚܡܕ ܐܠܐܣܕܝ، ܘܒܗܕܝܪܘܬܐ ܕܡܡܬܠܢ̈ܐ ܕܘܙܝܪܘܬܐ ܘܡܛܟܣܝܬ̈ܐ ܕܟܢܘܫܝܐ ܡܕܝܢܝܐ، ܘܡܢܝܢܐ ܡܢ ܝܨܝܦ̈ܐ ܒܐܗܐ ܡܠܘܐܐ، ܘܐܦ ܡܫܘܬܦܬܐ ܪܒܬܐ ܡܢ ܒܝܬܘܬ̈ܐ. فيما يتعلق بذوي الإعاقة، ܗܠܒܬ ܐܢܝ ܕܐܝܬ ܠܗܝ ܡܥܘܚܘܬܐ ܝܠܗܝ ܚܕ ܣܗܡܐ ܐܢܢܩܝܐ ܓܘ ܟܢܘܫܝܐ، ܘܐܝܬ ܠܢ ܡܬܒܬܐ ܕܢܡܘܣ̈ܐ ܐܠܝܗܝ، ܐܝܟ ܡܢ ܢܡܘܣܐ ܕܪܩܡܐ 38 ܠܫܢܬܐ 2013، ܘܩܢܘܢܐ ܕܪܩܡܐ 11 ܠܫܢܬܐ 2024، ܘܬܘܪܨܐ ܕܩܢܘܢܐ 38. ܟܠܝܗܝ ܐܢܝ ܩܢܘܢ̈ܐ ܡܘܬܒ ܠܗܝ ܦܪܝܫܘܬܐ ܠܐܢܝ ܕܐܝܬ ܠܗܝ ܡܥܘܚܘܬܐ ܩܕ ܦܝܫܝ ܡܗܘܝܪ̈ܐ ܓܘ ܚܒܛܐ ܓܘ ܟܢܘܫܝܐ. ܘܓܘ ܫܒܘܥܐ ܥܒܝܪܐ ܥܒܝܕ ܠܢ ܬܪܝ ܚܘܦܛ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܝܠܗܝ ܣܬܪܬܝܓܝܘܬܐ ܠܣܢܕܐ ܐܩܢܘܡܝܐ ܕܐܢܝ ܕܐܝܬ ܠܗܝ ܡܥܘܚܘܬܐ، ܘܐܗܐ ܠܡܦܪܝܬܐ ܕܟܠܝܗܝ ܣܢܝܩܘܬ̈ܐ ܩܐ ܡܢܬܝܬܐ ܕܝܗܝ. فرحانين ومتفائلين وطموحين ويعملون. ܚܕܝܐ ܝܠܗܝ ܘܡܠܝܐ ܝܠܗܝ ܡܢ ܣܒܪܐ ܘܦܠܚܐ ܝܠܗܝ ܡܢ ܟܠܗ ܠܒܝܗܝ ܟܕ ܩܘܡܐ ܕܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܒܘܫ ܐܝܬ ܠܗܝ ܙܪܝܙܘܬܐ ܡܢ ܐܢܝ ܕܠܝܬ ܠܗܝ ܡܥܘܚܘܬܐ، ܟܕ ܐܗܐ ܣܗܡܐ ܡܢ ܟܢܘܫܝܐ ܐܝܬ ܠܗ ܡܨܝܬ̈ܐ ܪܒܐ ܘܟܐ ܡܩܪܒ ܪܒܐ، ܐܝܢܐ ܐܚܟܝ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗܝ ܠܣܢܕܬܐ ܕܚܘܟܡܐ ܘܕܥܡܐ. ܚܒܝܫ ܠܗ ܟܪܢܒܠ ܣܗܡܐ ܐܘܡܢܝܐ ܘܐܢܫܝܐ ܘܦܥܠܝܬ̈ܐ ܕܡܙܝܕܝ ܡܢ ܥܝܪܘܬܐ، ܘܡܘܚܙܐ ܠܗܝ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܚܒܛܬܐ ܕܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܪ̈ܝ ܥܘܚܘܬܐ ܥܡ ܟܢܘܫܝܐ، ܘܣܢܕܬܐ ܕܙܕܩܝܗܝ ܒܝܘܠܦܢܐ ܘܦܘܠܚܢܐ ܘܚܝܘܬܐ ܛܒܬܐ ܘܡܢܗܪܬܐ ܕܡܨܝܬܝܗܝ ܘܪܚܩܬܐ ܡܢ ܨܘܪܬܐ ܥܝܕܝܬܐ ܒܘܬ ܕܝܗܝ. حقيقة اليوم أنا من جيت بهذه الدعوة. ܐܕܝܘܡ ܪܒܐ ܝܘܡܐ ܫܦܝܪܐ ܝܠܗ ܘܐܝܬ ܚܘܦܛ̈ܐ ܘܦܘܪ̈ܣܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܓܘܗ، ܟܕ ܚܙܝܐ ܝܘܚ ܠܐܢܐ ܡܨܝܬ̈ܐ ܚܝܠܢ̈ܐ ܕܐܝܬ، ܠܗܕܟܐ ܓܪܓ ܣܢܕܚ ܠܗܝ ܡܢ ܟܠܝܗܝ ܓܒܢ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܡܙܝܘܚܐ ܝܘܚ ܒܝܘܡܐ ܬܒܝܠܝܐ ܕܡܥܘܚܘܬܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܣܒܪܐ ܕܚܘܟܡܐ ܥܝܪܩܝܐ ܡܦܪܥ ܠܣܢܝܩܘܬ̈ܐ ܠܡܢܝ ܕܐܝܬ ܠܗܝ ܡܥܘܚܘܬܐ، ܘܐܢܐ ܐܕܝܘܡ ܠܒܝܫܬܐ ܝܘܢ ܠܠܒܝܫܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܕܝܠܗ ܠܒܝܫܬܐ ܡܕܝܢܝܘܬܢܝܬܐ ܕܡܫܘܗܪܢ ܐܒܗ. ܡܘܚܬܬ ܠܗܝ ܥܒܘܕ̈ܐ ܕܐܢܐ ܦܥܠܝܬ̈ܐ ܥܠ ܡܚܝܬܐ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܬܒܝܠܝܐ ܝܠܗ ܐܓܪܬܐ ܒܘܬ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܒܢܝܬܐ ܕܟܢܘܫܝܐ ܒܘܫ ܓܘܢܝܐ، ܘܐܦ ܒܘܫ ܟܐܢܐ ܘܣܢܕܬܐ ܕܣܝܣܘܬܐ ܕܟܐ ܬܟܠܐ ܥܠ ܟܐܢܘܬܐ ܟܢܘܫܝܝܬܐ ܘܫܘܝܘܬܐ ܕܦܘܪ̈ܣܬܐ ܩܐ ܟܠܗ. ܡܪܝܡ ܐܫܘܪ، ܩܢܝܬܐ ܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܒܓܕܕ.